Sebelum video ini kita mulai, jangan lupa ngoni follow Instagram mgnb.apparel. Di situ ada merchandise for the real, my gengs, my boy. Bisa tanya-tanya dulu, bisa lihat-lihat dulu, alright? Johnny, Johnny, yes, papa. Eating sugar, no, papa. Telling lies, no, papa. Open your mouth, ha, ha, ha. Welcome back with me, para biji-biji kawanua. Halo, bale ulang deng kita, Renaldi Gilbert, the best channel ever di Manado, bitches. Bagimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni sehat-sehat. Diawali dengan lagu anak-anak supaya torang jauh lebih jujur, ne? Karena kan yang jujur seutuhnya cuma anak-anak. Dia lebih hari lebih tua, oh, kasiang, so jadi pamputar bale. Jadi, my gengs, my boy, sesuai yang kita ada story tadi malam, kita minta ngoni voice note pa kita di DM Instagram. Apapun ngoni boleh bilang pa kita, mau bully, mau hina, mau puji, ya kan? Terserah, mau sampaikan sesuatu pa kita, terserah, atau apalah, iya to, terserah pa ngoni. Ngoni DM pa kita di Instagram dalam bentuk voice note, dan kita akan mau react. Sekarang kita mau react. For yang ngoni tahu, my gengs, my boy, kita ada shoot video ini, ngoni mau tahu, kita ada shoot video ini so jam hampir jam 12, saudara-saudara. Jadi, jangan terkira kalau kita pe suara jauh lebih pelan dan jauh lebih kecil dari video-video biasanya. Mar, biasanya sih nyanda sih, tanya aja pagi kalau jam. Biar akan jo ke sana dong mau veto, toh. Jadi, my gengs, my boy, langsung jo torang mendengarkan suara-suara dari kita pe my gengs, my boy. Kopo, bikin video ndak jelas kwa deng dorang Ka Lani, dorang Ka Fangki dang. Dia pe suara do rupa loyo skali. Kopo, bikin video ndak jelas kwa rupa dorang Ka Lani, Ka Fangki dang. Iya, nanti ne cari waktu, alright? Karena dorang juga sibuk kuliah, kita sibuk bikin video every single day. Duh, akhir-akhir ini ndak tiap hari sih, tapi ada urusan yang jauh lebih penting kita bikin. Tapi nanti no, kita mau bikin video deng dorang, alright? Sabar-sabar jo. Sukses selalu, Kak. Semoga Kak pe subscribe tatamba banya, deng Kak pe konten-konten menjadi lebih baik ke depannya. Uh, terima kasih. Ah, memang tapi my gengs, my boy ini. Woi, eh, Opo? Iya. Ah, iya kita. Sudah? Cuma bagitu no, Bang. Halo, my gengs, my boy. Halo. Halo, Renaldi Gilbert. Halo. The best in channel ever Manado atau apalah, ta nintau. Aha. Halo, sudah cuma bagitu? Oke, halo. Cuma bilang bagitu, no. Kopo. Hah, halo. Hah? Sudah. Oh, Tuhan. Dia bicara batanya dok mendesak. Hitam-hitam arang tampurung, lebih hitam ngana pe lobang puki. Oke. Oke. Ta nintau mau balas apa. Jangan malu bawa cik subi, yang malu itu bawa cik gaga mar lonte. Oh, my boy, my boy, kasar, my boy. Oke, lanjut. Opo, mau tanya dang. Kalau mau bunuh pa mantan yang hobi baterek, bagimana, e? Oh. Mau bunuh pa mantan yang hobi baterek. Jangan bunuh, perkara, penjara ngana. Ngana no mau bunuh. Ngana sakit hati, so. Jangan bagitu. Sudah coba balas. Ngana no satu kali balas iko bunuh. Jangan, nimbole bagitu ya, nimbole bagitu, nimbole. Apa kabar, Bang? Semoga sehat selalu dan diberikan petunjuk ke jalan yang benar. Hampir mati. Oh, hampir mati. Alright. Oh iya, Bang, salam dari Kalimantan Timur, Kabupaten Pasir, Bang. Ditunggu salam baliknya. Nanti saya sampaikan, Bang, ke pale-pale pentol di sini atau pale-pale pentil. Apa? Pertama, apa tu pale-pale? Pale-pale kita nda tahu itu arti apa. Tapi salam balik for ngana yang ada di Kalimantan Timur, boy. Kopo, kita nak mau babacot, e. Kita kan orang Kotamobagu, toh. Kong kita kan fans sekali pa Kak Opo. Eh, biasa jo sih sebenarnya. Iya, biasa juga, jangan usah sekali. Ta pe tamang-tamang kwa balia tu kita bauni YouTube, mar so penasaran apa so itu Intan nga bauni akang. Kong ta se lia pa Kak Opo towe kira Kak, tamang-tamang so langsung basubscribe pa Kak Opo. Bilang makasih ne Kak Opo pa kita. Iyo, iyo, oke. Makasih ne. Sukses terus Opo. Kalau ada haters, tangka jo di leher kong banting-banting. Jangan, haters itu biking torang maso doi dang. Dorang biar binci mar dorang bauni, ya maso doi no pa kita. Pemai. Opo. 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 Pemai. Masih kurang, ngana pe cara mo make masih kurang. Dapa lia mo make masih tako-tako, ada papa di sini. Renaldi Gilbert kok masih ada anu. Ina, orang Ceko ini. Mana no ulang mendengar? Renaldi Gilbert kok masih ada anu. Kita nintau depe arti mar makasih. Kak, kita fans sekali pa Kakak. Love you. Oh, so sweet, manis banget. Kak, sukses terus ma gengs ma boy, dari ma gengs ma boy. Hiduplah seperti kereta api, tinggalkan yang tidak perlu ditunggu dan tabrak yang menghalangi. Kasar kang, kasar ngana pe saran kang, ngana mo tabrak samua. Awas jangan tabrak tiancor, mati cilaka ngana. Hai Kak, makasih su react beta pung video di Kakak pung channel YouTube yang di TikTok. Oh, TikTok. TikTok dari Maluku, TikTok Timur part 3. Makasih. Makasih. Berkati. God bless you, Dek. Ma gengs, ma boy everywhere. Ma gengs, ma boy everywhere. Kak, boleh saran kalau biking konten dang, deng rong Kak Fanggi boleh lebih banyak dang supaya kita le lebih suka coba uni. Kong selain itu, Kak, coba biking konten ulang smash or pass, soalnya itu konten baru satu kali Kak da biking. Oh, iya. Deng Kak, semoga Kak Opo pe subscriber deng views lebih banyak, sehat selalu, diberkati Tuhan. Asik, asik. Pokoknya semua yang terbaik for Kak Opo na. Asik. Ah. Kita jadi terharu aja mendengar begini kok. Konten yang torang Kak Fanggi, Kak Lani, dan kawan-kawan, nanti torang mo cari waktu e, oke? Konten smash or pass. Betul memang itu baru satu kali. Oh berarti dia da iko pa kita selama ini, kang. Ngana jadi 02-nya dia. Ngana jangan sanang dulu. Sedangkan 01 le dia mo duakan, apalagi ngana cuma 02, bisa-bisa ada 03. Oh. Panas, panas, panas. Lanjut. For mantan, jangan terlalu banyak bapili, ngana bisae. Siapapun itu tu cewek tadi, ne. Berarti tu cewek pe mantan bisae samua. Oh iya deng Kak, semoga channel Kakak makin berkembang, makin membawa lawakan-lawakan lucu, tetapi tidak menggunakan kata-kata kasar, mungkin bisa. Jadi semoga cepat 100 subscribernya dan juga mungkin dapat 1 juta subscriber. Kalau ada cem-ceman atau cewek, cepat jo, jangan balama. Orang ambil nanti. Salam ma gengs ma boy dari Balikpapan. Salam for anak Balikpapan. Mame Rahim e. Buat Kak Opo, sukses terus, the best channel ever in Manado, bitches. Jangan baharap deng tu yang nyanda ada, karena deng yang ada jo belum tentu pasti, so apalagi ini tu nyanda ada, torang baharap akang. BTW Kak, sukses terus ne. Oh, oke. Terima kasih, kamu juga sukses ya. Salam dari biji-biji kawan Noah. Semoga Opo pe channel bisa 1 juta subscriber sampai 10 juta jo. Yang penting the best channel ever in Manado, bitches. Kita nya perlu angka kok, men. Angka itu nya perlu. Yang penting ta pe penonton solid, ya kan? Ma gengs, ma boy, militan dorang. Cie yang nya ada. Ya. Halo Kak Opo, apa kabar? Luar biasa baik, Dek. Iya. Makase. Singkat skali do, Tuhan. Kak Renaldi le gagah, manis, tampang. Tapi le sayang kua itang. Tetap jadi the best channel ever in Manado. Tetap kita pa fans Kak Opo. So bilang dorang militan. So bilang tu, I told you so. Kak Opo, Ya. kiapa tu tatawa bikin tagila-gila? Ah, kita le. Bikin nda bisa move on. Ih. Halo, selamat malam. Ta pe nama Gocap Tikus. Stora na party sampe pagi ini. Salam magengs maboy. Halo, satu, dua, tiga. Salam magengs maboy. Halo. Bro, mo tanya dang. Kalo misalkan, oh iyo, Apa yang mo tanya? Bro, mo tanya dang, kalo misalkan torang kase putus cewek, kong torang minta balikan ulang, itu tong pe harga diri laki-laki mo turun derajat atau nyanda? Pertama, ngana tanya pa kita soal cinta. Kita nyanda expert di bagian itu. Dari kita le so siksa ini. Mar ngana nintau, eh? Itu satu. Batanya pa kita kalo soal apa ke, apa toh? Ngana mo tanya soal apa? Pilpres. Bang Renaldi, kita cuma mau bilang sadiki, pa Kakak sukses turus eh. Jangan dengar tu netizen-netizen negatif. Pokoknya ta pe pesan sukses turus, oke? Salam magengs maboy, itu jo ta pe pesan. Ya panjang-panjang mar cukup dang. Bagitu dang. Bagitu kwa, bagitu eh. Dengar ngoni tadi eh. Dengar ngoni. Mo kase wish jo supaya Kak Opo lebih sukses dan lebih anu. Itu pokoknya lebih bagus dang. Anu. Bagitu jo. Kase. Makase. Yang lebe anu. Bae dong nyanda tambah S di blakang lebe anu. Mo bilang apa? Ngana nda mo baca. Brother, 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 dengar. Ini voice note, brother, eh. Voice note itu, brother, dengar, brother, bukan baca. Dengar, eh. Opo jomblo bisa e itang padaki sama deng kita. Hai Kak Opo, apa kabar? Hai. Bikin konten apa le ini dang? For torang mo ba voice voice ini dang. Suda tenang, pokoknya mo maso YouTube ngana tenang. Terimalah lagu ini dari orang biasa. Asik. Tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Halo Kak Opo. Halo. Dapat salam dari magengs maboy yang ada di Sorong. God bless. Halo, jauh skali di Sorong. Halo, makase so manyanyi akang. Dengan berakhirnya nyanyian dari ta pe dear magengs maboy yang ada di Sorong tadi, mengakhiri sudah video ini. Nantikan kita mo bikin ulang konten ini, tapi jangan dulu besok, eh. Makase banyak ta pe dear magengs maboy. Kita nintau mo bilang apa, kita cuma boleh mo balas lewat video. Cie, so sama deng youtubers-youtubers lain. Nah, makase banyak, tanpa dukungan kalian saya bukan apa-apa, anjing. See you in the next video, share, like, and subscribe, bye. Bagi youtuber-youtuber sampah yang cringe skali, ada ngoni punya nanti. Tokaks.